Paro jura mane anipag dé gídakkubong. Iya sa, kapé? Iya, kapé baideu? Silo Kati Bihu longé sém gan sila pala iko ma para gua na. Élé kapé kangkanpé dordadun. Odokké baki appíngké jolai amtung, appíngké am do jolai amtung sakiém. Hulu bulu, hulu bulu, appíngé mane sakié bong mane kéra asé. Subscribe bilang. Odokké? Like bilang. Odokké? Share. Hello guys, ngo Biswajit Bori. Odokké ngok YouTube channel sop appíngém lékoda kumrígsudung. Silo guys, Kati Bihu. Appíng kolopé কাতি বিহুৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনালোঁ। Silok longé so asolote okolop sin gígo lamang, ukum at dung. Sagoli ao omtung. Odokké ngok baby এটাও হৈছে, মানে ক'তো যাবই পৰা নাই, mane goru menjég kase pénam enekua. Guys, odokké supag বিশেষ ঘৰতে আছোঁ। Sagoli silopag dé donnyi ko omtung. Sagoli donnyi ko omtung. Odokké গাখীৰ মানে এনেকুৱা অৱস্থা হৈছে চা। Mane gakhir madik sunma bildung, ngo mane koibake jene tene bugab gel sun bildubong aru. Odokké guys, supag ngo sagoli mane nuni dalém tagbikap gíra, supag ngo nuni dala ajag tagkabiye. Gang madik domang, jihetu ao omtung gakhir ajag lagiye tu. Guys, nuni kídíém tagbom birakku. Odokké guys, eikedin asolote nolum ko okrém lengkan bilama pidung ngok baby dém. Supag ajag lengkan biye ukum arang lo. Supag yubla dung, mane supag iga uncle sém bipoye. Odokké sagoli sém diok denang ajagko bipo lagiépé. Ao omtung mane. Idé asé jau dag mane, édémpila gakhir asin kom pé lendag, édémpila jauko mane ajag denangkém tagi tagsa bila upénam pidung, kéma amar gakhir dé lenma mílo dawa kérisé, বহুত কষ্ট পাব, mane édémpila denang bipénam pidung. So guys, idé ngok baby dé, idé dara dung. Dém kuli poye. Irka bala parag bona. Idé bona guys. Odokké nolu kapidan jonai langka, nolu appíng asirbad bilangka aru jate baby dé aru kangkanla ngolu kampé bottéla adopéna, appíng asirbad bilangka. Nolu kato, sékom gésudag ji. Nolu comment kori lulangka, ngom gésudag ne gésu mane, ngok sehera dí dé. Aké baby dok sehera dí dé. Yungap suldung supag, mane bí yubla ngé dudak abayang. মানে আজি বুধবাৰ হ'ল, বুধবাৰে ngolukké 2 সপ্তাহ পূৰা হৈ গ'ল মানে। Supag silok longé so 2 সপ্তাহ ngok correct হৈ গ'ল। Supag sin bottémada, longkopag nolum lag lengkan bika. Supag mane idé ma yubla dupadag bona bí. Enekua aru, odokké kapidan nolu appíngé? Nolu bilang tani sokoi sana. Tatam gésudag. Oh. Tatam gésudag. Oh, ngoluk tatam gésudag kamda. Oh. Ngoluk bau. Ngoluk bau gésudag. Ngoluk baum gésudag émdagna. Odokké gésuru épé ké mane jetia, gésuru épé mane nohoi. Odokké mane ki kobi aru. Asirbad no kase na. আশীৰ্বাদ আছে তথা। Wow, Mintu yubla dung, arasé idé. Supag gídagké idé mirkap lagiye bong. Bye bye, Mintu. Bye bye. Bye bye. Supag idé goru kuli sém ngo mane rínang ém poye bona. Yala bai, gangém mane bipara guys. Ye kato, ngolukké supag gangém galla parag bong gorém. Mane gang stock la dung idé. Idémpé. Si 2 মাহমান হৈ গ'ল। Gangém gadge gadgela lunamé gorém. Mane norom jetia loike gadgumaye né, édílo ké gangém gadge lu parag bona. Supag asolote norom ngolukké galenam to bong, odagom sin norom dotoku mang, goru kuli sérém bil gangém gadge gadge mane upénam pikangku bona. Odokké édíla mé dílo bilé namaí, aji supag jihok baru, goru kuli sém rínapo lé. Idé kunti khri dé. Guys, supag odokké goru kuliém rínapto, odokké silo কামত বহুত মোক মানে প্ৰেছাৰ হৈ গ'ল। Asolote silo ngoluk ukum sé tani kamang. So guys, odokké ngoluk ukum agod do Birbol bípag saki jolai gela. Anipag dé mane paro jura aru neki. Paro jura mane anipag dé gídakkubong. Iya sa, kapé? নমস্কাৰ, কাতি বিহু উপলক্ষে সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু লগতে এতিয়া চাকি জ্বলাই গৈছোঁগৈ আৰু gídakkubong. আৰু লগতে iya, kapé baideu? Silo Kati Bihu longé sém gan sila pala iko ma para gua na. খুব ধুনীয়া হৈছে। Thank you. মানে খুব ভাল হৈছে, কাৰণ আজি কাতি বিহু দিনাখনে বোলে am lo pé ladu na. Odokké ngolukké asolote longkubong langkai. Ngolukké longkubong langkai, ephale am gadgubong, édémpila ngolukké supag sakiém jolaiye bona, agotiya am amika. Odokké supag si katéla dutoka, ngoluk aru am olok jolaikap gíye, ada majag lengkan biye, kalulang késa. Éi supag odokké saki jolaikap gíyebo, খুব সন্ধিয়া হৈ গ'ল আৰু। Odokké patta paying kamnam tu tatbegé dagbo. Supag hondiya kabong, odokké ngok logot iya pag gída. Hi émto iya. Hi émto. Hi. Odokké logot aru Monalisa pag gída. Saki bulu, Juisela aru Durga bulu. Odokké ngokké idé logot gída. Katoka laung potar dé, kérang dé. Mane idém supag ngoluk am jolaikap gídagna, mane aninura kintu iya pag gídagna. Katoka, idé pag yakku lop. Idé yakku lambé na ngolukké. So guys, odokké supag puitoi bong, mane ukum dé odo yak ekdom giboran na, idé iddí bong kérang sé bona mane. Odokké idé bolpé ukum dungabé dung bélé, ngoluk babatta lok ukumé, odokké lé ngoluk ké lé yak ékon ao dé. Odokké iddí ngoluk am dé, élém éparko gadpagamé tagbong, ílké ékon élém na, ílarang élém, odokké iddí ngolu jolaiye bong ai. Odokké supag sakiém jolai tobong ngolukké am do. Élé kapé kangkanpé jolai dun. Odokké baki appíngké jolai amtung, appíngké am do jolai amtung sakiém. Hulu bulu, hulu bulu, appíngé mane sakié bong mane kéra asé. Odokké supag ko ngoluk oyau bípag gídu na, mane mamolok ao na. Idé oyau bí. Namaskar ma. Namaskar. Amin lusuto kai. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী জ্যোতি। Ngok mane mamolok ao na. Odokké ngoluk am jolai basa gídung, bulu buku matau, balau mane, odokké bípag subo igam pé ngolum kabégla gídung. Odokké supag ngolu idém jolai tagbong, odokké aru ngolukké ukum lo pag aru jolai paye, ukum lo, kumsung lo ajag sakiém mane appíngé jolai dag. Odokké duba umlom jolai dag, odokké supag idém jolai gela ngolu gídakkubo. Monnyíng pé ngolu Kati Bihu video boka, nolu kamara mílo kalangka, 1 bosor agot do pé ngo bikana ira Kati Bihu video lom. Odokké oropé ngo mane aipé dari kang video finishing dagdopé. Yuméng kangkung kímpag sin, odokké aipé yuméng kangkung, Monalisa bong mane gíkai. Odokké aipé yuméng kangkung. Video dém nolu kamara mílo ngo link dém link billapé ido description do. Odokké nolu kalangka, odokké silo appíng video dém subscribe bilang, comment bilang. Appíngé? Appíngé. Video dém? Video dém. Kabi bilang. Subscribe bilang. Odokké? Like bilang. Odokké? Share bilang. Share bilang. Bye bye. Sa.